Before I go ahead and make a YouTube channel, like a video, this is the light that I get it. So this light is not good at all. And here, well, I just come. This is a light bulb, and this is blinking. So I need to set up the first the light, and let me go ahead and let me start my curry, a tasty curry, pig curry. Lighting, I need to use this one, my cell phone. So now the result is a bit better. The way is, this is the rice. I'm very lazy, so I need to cook for the evening as well. This is a pig head. I need to, this is karela. This karela is good for health. That is for, especially for BP and everything this. So this is stuff I need to wash. This is the vegetable. Tasty, tasty. This is my doctor, Kim Thui Liu. Yeah. She is the doctor. Tukhoi chaban khiu loi ne. Hai, ha sidi khiu loi khan ne. Hai tukhoi kabak zan khiu ne. Hai, kabiu kamsan ne, chanam kamsan ne, meat masala rumai khan ne. Tukhoi lang me ne. Tukhoi lang hai ne. Hai khasi, hai tek. Hai khiu leng tam ne. This. Haise bamboo shoot, the most common in Northeast. Haise khaine, and pork is already done washing, and this also washing. Tukhoi telang lo em ne, haise tukhoi langna kam hao lan sune. How I make. Tuzai chiu kam lo chiu phui lo. Agu cook zai tam ne. Hai tukhoi bamboo shoot khai mane, hai boil kam rai ne. Haiga si matai, sisai gumlen moi chakhai e, chiulu boil kam ne, and let's see. Tukhoi kit kham ne haise, tukhoi kabak zan tukhoi hai kit loi sum khai ne. Kit loi sum khai lo padui khat liang lang hao lan sune. Phui bam lo, next kade palan lo ji, haise karela. Khasi hai suang ke, hai khasi di min khang ke. Tukhoi si, hai tasun se kam loi khan ne. Hai telang loi lo ja, ready bam de, hai tasun khai ne. Hai Northeast gu special dish. This is, don't forget me not. This is what, hai bamboo shoot. Hai tukhoi, haise kabiu thao ne. And this is specially king chilli from Northeast. And meat masala, haise haldi, hai matai. Hai tukhoi khai lu lang kiu sune. Let's see next. De kam lan ra lo ji da. Phui bam lo, subscribe di thiu bam lo. Loi makha thin phui bam lo chalungsa ji. Tukhoi haiga si, mirchi powder, thiura, garlic, ginger, meat masala, haiga pakhiang mix thiulu tasun chiu mix thiulu khai ne, tukhoi lang sune. Tadui poi khailu lang ne, lang lang lu ne. Min sira, let's go and have fun and eating. Hai kim kim e. Hai, madam pui. Hai chiulo, madam. Zai. Nao e. Hai, tukhoi chagan niu kamsan me. Zai. Hai chiulo. Mangam je, ha? Hai ja. Flying kiss. I love you ja. Koi lang min khang kene, kabak zan, kabak pi zan lang me se. Chiulu, za katambo. Wah. Haise, kupsi fry kambo. Hai kupsi fry kambo detail. Kakam hai mai, chiuda de, hai kabak zan kalang bo, hai special dish. Haina kiu rabo. Chiu kum kasar kumna. Hai tukhoi si, kabak zan langloi khaimde. Tukhoi ra chiura ready mde. Garam, garam, zi. King king nang chiu chiula. Chiura ja? Eh, chiuni ma, king king. Hai kabak zan se, kabak zan papi zan ne, se langloi khaimde. Tukhoi hai chiura de. Papa. Hai di bang ha de. Khuara chiulujiu. Bumbiu mrade. Haise karela. Hai khasi, hai khasi du isang ne. Hai te. Haise karampi siu. Hai kabakzan. Hai. Hai sike. Hai kimkim gu dal. Hai kimkim. Papui. Ze. Special dish kam sune, hai te chiukiu sune. Haise, chaibo, hai, tuhoi tilang lu chiura tuhoi ready thiu ne. So, chalungsajiu subscribe di thiukhailo agu channel. Sirona makjiu, kui kuibo next ga i, i tuhoi next ga, sike kaza gu i taliu palan ne. Hai tuhoi chaga ke, thangjing ke ramai i taliu lan ne. Siniu, next gu video tu, khon mathiujiu bell button, subscribe di thiukhailo. And share di thiukhailo. Chalungsajiu i kungjiu bammai. I love you, everyone, all my subscriber. I really thankful and I really appreciate your support. So keep supporting. This is Naga Amos. Thank you so much. Next video will be coming up how to make a chutney, a different type of chutney. So please subscribe my channel and please like my this YouTube channel, Naga Amos. Thank you so much, everyone, and share and subscribe, please.